महाराज रे उतावळ घणी। भले। गोवर में श्यार बायों ने फेरा देणा हाथू का। वाह भाई। मोहरत आयो 1-1.5 घंटा रो सोगड़ियो। ए हे। महाराज बैठा बैठा विचार करे, बीजो महाराज मजूरियो लाऊं तो पिया लेई। अरे। अन श्यार बायों हाथू का फेरा कीकर देणा? वाह भाई वाह। महाराज विचार विचार में बैठा था, न ऊंघ आई जो आधो घंटो ऊंघ आई री। अरे। विण 1.5 घंटा में आधो घंटो गियो, घंटो ज रियो। अरे। महाराज उठिया। अरे। महाराज कियो नी, वातों वातों में आधो घंटो वेर गमियो। वाह भाई। अयूं करो, रात रो आनंद कनन ठा पड़े, यूं करो, आपरे हिंदू धर्म रे श्यार फेरा दो। जय हो। ए बे फेरा देने ऊपरे स्वाहा करे उड़ाती रवो ने रियो प्रे। वाह भाई। रात रो कनन ठा पड़े? अरे। अबे महाराज है, अरे। जठे पहली बारात आयोड़ी थी वठे गया। अरे। महाराज जी उतावळ कीधी के वींद ने हदेन सवरियो मलावो, सवरियो मलावो हदेन। अरे। वींद ने समरियो मलायो। जय हो। अबे महाराज फेरा देवा ढूका। अरे। पहलो फेरो मंगलवर्ती जे वर कन्या। सावधान। बीजो फेरो मंगलवर्ती जे वर कन्या। सावधान। अबे तीजरो फेरो तो देणो तो महाराज जी तो हाको कीधो। अरे। के भाई कोई काका, काकी, मोमा, मोमी जागता वो, अरे, तो कन्या रो हथवेड़ो है, और जो देवो वो दोन थोरे सफल। भाई ये। डोकरी होशियार था। अरे। मींदनी रे माँ। अरे। उठेन बाहर आया। अरे। क्यों रे महाराज, थाने डेली ठकोणे? जय हो। पाबूजी सोथे फेरे पल्लो वाडियो तो। अरे। फिर बे फेरा देन स्वाहा कीधो है। अरे। महाराज कियो, माजिया थे शांति राखो। अरे। आ जमे परी तो बे फेरों परी जमे, ब्याजी स्याली परा दियो ने हाडी बारे करना तो कदी जमे नी। वाह भाई वाह। आ तो सत्संग है बा। अरे। जो जमे परी तो घंटा परी में कोशिश करो तो परी जमे। अरे। बाकी आखी रात आंतड़ा परा काढो, नी जमणी वे तो जमे नी। नी।